Shvngbe kaq svng pà mvrá deni dvyà høq roqgvr mvkukshà we shóngnøt angkàng gvray kaq svng shvngbe oqà wàí. Yalvbán nø shànshér we Mari svng muqlàng mungdàn kaq tv̀m vbun bǿà we bwe lvbán ni gø íe. Deni tashìlv́m gvray mungkà tiqtut Dvtan 11 tut 19 ciq, 12 tut 1 ciq kèní 6 ciq, 10 ciq, vní tut 1 Korintu 15 tut 20 kèní 26 ciq, vshø̀m tut Luka dvbùshà mungkà 1 tut 39 ciq kèní 56 ciq høq tashàì nø pvlàcè nvng gùn lushìlv́m wàí. Mari svng muqlàng mungdàn taq tv̀m vbun bǿà we bwe lvbán shànshér we Mari svng gvrayí muqlàng mungdàn kaq tv̀m vbun bǿà we yadang nvng ceng we bwe wàì nø gvray gvsvng kaq svng oqà wàì nø shvring shvtà we íe. Mungkàn mvdv̀m taq cúnshàì we shvngø̀mré rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m muqlàng mungdàn kaq gvrayí tv̀m vbun lam vlǿmshàì we íe. Kv́m we rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m gvray mungkà taq kèní dvtú shvngøt we dvrá cv́n dvgøm we dvng vrv́m gvrayí tv̀m vbun we vhǿmlv́m í daqe wa lòng svng kv́mìe. Gvrayí tv̀m vbun we mv-í nìnø vdè nv̀nggùn ní muqlàng mungdàn kaq ngv̀ng lúnlv́m mv-í. Kv́mnøt vl we rvcv́ngcèrì gǿ vrv́m muqlàng mungdàn kaq tv̀m vbun we vhǿmlv́m dvpvt nøt dø̀mshàìe, kv́mìe. We kv́mnøt tvrà svng tubø̀m dvbvnglv́m yabwé svng wàì we nø gvzá jò we dvng tiqdòng íe. Gvray mungkà taq Eliya nvng Enok ní wa muqlàng mungdàn kaq shvngangò tv̀m vbunò we vrūshaq íe. Yv́ng lúnshìe. Mungkà taq shànshér we Mari svng muqlàng mungdàn svng ngang we tv̀m vbun bǿà we we mungkà ciq nø mvyv́ngshì. Inìgø dvtan mungkà taq shø̀n we svmaré mè nø kangpèò angmè Mari í we svng shá lúnshìe. Jø̀m mungkà vrūò rìí Mari svng kadø bø̀n yv̀ngà wa nø tiq gǿí gø vrū dvtan we mvyv́ngshì. Inìgø dvtan mungkà taq shø̀n we svmaré mè nø kangpè Yesuò angmè Mari svng dvtú dvshvt we svng yv́ng lúnshìe. Yadang svng vtoò nø kv́mlv́m nøtlø̀mlv́m 1950 nǿng taq shvngø̀mré mèí shvdøng dvtú mvcvt yv̀ngà we íe. Wekvt muqlàng mungdàn rvmø vtv́ngshaq dalv́m mvshv́r pvrá tiqlòng búng lóngì nvmrí rvdøpshì nø ang hí lv̀ngpv̄ng ø shvlá gø̀m vl nø ang vgō taq nø krunip 12 chv̀ng dvcaq we koqkv́m vmō mōshì we svmaré tiqmè yv́ngshìe. Ang góng taq cv́mré ríò nø cv̀mré gàlv́m rvt puqnǿnzā nø vkiq lóngì vrá muqlàng rvmø shálv́m mvshv́r pvrá shø̀ngshang tiqlòng yv́ngshìe. Kú bvrø̀n mvshv́r gvbà tiq go nø vgō shvngøt chv̀ng nvng vrøng 10 tang yo nø ang vgōrì taq koqkv́m vmō shvngøt chv̀ng mōshìe. Angní góng nø muqlàng krunip vshø̀m wv́r tiq wv́r svng shǿmò nø rvgaq tø̀m svng dvjá bǿà. Wekvt bvrø̀n go nø cv̀mré gàlv́m dánò we svmaré mè mv́rdv̀ng ø angcè gv́rdv́ng bǿà kvt angcè kaq kélv́m rvt ripmè. Wekvt svmaré mèí lvngà shvdang tiq pè gv̀r daqà. Wepèí nø shv̀m tvnungli vsvng dvcìí dv́ngte svng øplv́m pè íe. Inìgø angcè wepè svng nø gvray nvng ang koqkv́m lúngtvng yv́ng høq tv̀m vbun bǿà. Dvtan 12 tut 1 ciq kèní 5 ciq we svmaré mè nø shvngø̀mré mèò ang shvkse gø íe. Mari svng shànshv́re shø̀nlv́m mvdø̀ng nø gvray dvtú kà tāe. Gvray Yesu angmè wa nø vtoò rvt èyv̀ngò ngà nø vkàngpè ang vshuqmè ǿngàe. Nà èshø̀n dø tiqdvchá ngà taq laq í da wae. Gønshaq vmv́nglv́m dang mvdø̀ng nø kà mvtā we dang íe. Kø̀mgøm kø̀mzup we cúnshì lutshìlv́m nø kà tā we dang íe. Dvrá cv̀n we dang íe. Kàngpè Yesu nø angpè gvray kà svng kø̀mgøm kø̀mzup dø tøptøp wáshì nø kà tā we dø shǿnrà màvl dø tøptøp wa kà tā rvt íe. Kà tā we dang taq mvhøtlv́m dvki vrèlv́m gvzaq loq we svng nøtdǿm ràe. Vdè shúngshì we dang svng cv̀nlv́m nø gvzá yòl we dø vdèí mvshúng mvwv́mshì we dang svng cv̀nlv́m nø gvzá rvzaqe. Kv́mnøt tvrà v̀llv́m ngv̀ng dø̄nglv́m dvpvt dvshvt dvtú we íe. Muqlàng dvzv́l gǿí ang svng Maria mèsvreni nàí nø gvray mv́rdv̀ng ø jejú èlún bǿà èyv̀ngò nà nø góngshvngmè í lòng nø angcè tiq pè ègv̀l daqòe. Wakà vtō bǿà rvt íe. Marií pàmvrà wakà svng Elisabet ní tá bǿà chv̀ng ang góng taq cv̀mré gǿ chúngshì lúngì nø Elisabetí shø̀n we nø svmaré í dv́ngte dvhø̀ taq nàí nø èshøt ègv̀n èlún nòe. Nà góng taq vl we cv̀mré cèí gø èshøt ègv̀n lún nòe a lòe. 1 Korintu mùngkà taq Kristu svng shì yv́ng kèní jø̀ngjǿng dvzun bǿà lòng nø shì yv̀ngrì zunlv́m dvpvt angshí angwvt íá mì. Mari nø køp tǿng we coqcv́n tiq gǿ gø íe. Shvngø̀mréò angmè gø íe. Angmè tuq we shvrà vrv̀m taq nøngmaq angcèrì gø tuq ràe. Vchvk mvdøng nø kv́mnøt tvrà dang kèní nøngmaq shvngbe nøt cøpnøt nvng zan dvtut cv́n dvgø̀m lam dvzaqshì ràe. Vkvt Marií nø angcè pèí jolún bǿà shì yv́ng kèní zun lún nò dø tiqdvchá Marií gø jolún bǿà nø muqlàng mungdàn svng tv̀m vbun bǿà we svng yv́ng lúnshìe. Mèdò Mari nø muqlàng mungdàn kaq svng tv̀m vbun bǿà we wé angni nø nøngmaq dvpvt vlǿmshìlv́m dang nvng tvrà shørshú shvlá íá ìe. Vrá nø nøngmaq shvngbe dvpvt dvhø̀ taq kèní rvtøq røt a dvbvngshú gø íe. Nøngmaq rvcv́ngcèrì shvngbe gø mèdò Marií èyv̀ngò ngà nø vkàngpè ang vshuqmè ǿngàe. Wa dø tiqdvchá nà èshø̀n dø tiqdvchá ngà taq laq í daq. Vlò dø vtóò dø tiqdvchá vdè wurgv́ng vdè baqshàì nø gvray mungdàn tuqlv́m tvrà dìng we dang taq cv̀nlv́m wàí. Mari svng muqlàng mungdàn kaq tv̀m vbun bǿà dø tiqdvchá lv̀ngdø̀m angni taq kv́m we rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m muqlàng mungdàn taq tv̀m vbun we vhǿmlv́m dvpvt nøt dø̀mshàí shvngbe dvzaqshàí wvng dvshvt we mùngkà yayv́ng nà lòe. Shvngbe kaq svng oqà